Chin Connection thlir ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuini June ni 7, 2025, Zarhte ni zinglam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang an phuan awmi pawl tla cu Mindat khuapi ah ralhrang in bom an thlak. Chinmi mah le mah karlak ah remnak um dingin pawlkom 24 in an dil. May thla sungah ralhrang in nunau 92 an that. PDF in ralhrang 50 tlun an thenfai. Donald Trump le Elon Musk karlak ah thubuai a sosang sinsin ti pawl an si. Kan thuthang a cem tiang in rak ngaisak dingin kan lo sawm. Mindat khuapi ah ralhrang in bom an thlak. Chin ramkulh thlanglam Mindat khuapi sungih hmun pakhat ah ralhrang kawngsil pawl in June ni 6 zanlam ah raldonak vanzam thawn bom an thlak tiin hmunram um tualsung mipi pawl cun an sim. Tualsung mi pakhat cun June ni 6 zanlam nai 5 hrawngah Chin ramkulh Mindat khuapi sungih hmun pakhat ah Magway vanzam ṭumnak ihsin a hong kaimi ralhrang kawngsil pawl ih raldonak vanzam MiG-29 cun bom pahnih a thlak. Ralhrang kawngsil pawl in raldonak vanzam thawn bom an thlakmi ah tualsung mipi nunnak liamtu, hriamhma ngahtu le tualsung mipi umnak inn siatmi a um maw um lo timi cu fiangfa in kan thei hrih lo. Tufang ah zinzoinak kan tuah rero lai a si, tiah tualsung mi pakhat cun a sim. Ralhrang kawngsil um nawn lonak Chin ramkulh Mindat khuapi ah ralhrang kawngsil pawl cun tu le tu rori in raldonak vanzam thawn bom an thlak ṭheu ih a liamcia May thla sung khal ah raldonak vanzam thawn ṭum nga bom an thlak ih cumi ah kum 13 mi nauhak pakhat le kum 40 mi nunau pakhat an rak thi ih minung 10 pawl in hriamhma an ngah, tiah ṭuanvo neitu lam cun an sim. Chinmi mah le mah karlak ah remnak um dingin pawlkom 24 in an dil. Chin miphun mah le mah karlak ih lungrualnak a um theinak dingah le a dokalh lam ih cangvaihnak cemter dingah Chin hruaitu zate le ṭuanvo neitu pawl in dilngennak an tuahmi cu June ni 5 sun ah America ih hrambun Chin Youth Organization of North America le Chin mino pawlkom 24 in forhfialnak an neih thu June ni 5 sun ih thusuahnak an tuahmi cu Chin World Media in June ni 6 zanlam ah an tarlang. Cuih an thusuahmi sungah cun Chin tualsung mino pawl a simi kannih dinhmun in Chin phunhnam mah le mah karlak ih remawk lonak a ṭhangtertu le doawknak suak thei dinhmun a si timi thuhla a darh thluh ruangah kan thin a nuam lo zet. Chin phunhnam mah le mah karlak ah ziangtluk in theihthiam awk lonak um khal sehla kannih Chin phunhnam mah le mah karlak ah thisen suah awknak tiang thlengter ding kan si lo, tiah an thusuahmi sungah cun an tarlang. Myanmar ram sungah hrambun in Chin mino pawlkom pakhat ih hruaitu rak ṭuan dahtu le tufang ih pawlkom pakhat ah hruaitu dinhmun in hnaṭuan rero laitu pakhat cun kilhimnak ruah ruangah kan pawlkom hmin cu ka rel lo ding. Asinain tuvek ih thusuahmi a um ruangah pakhat cu ka sim duh ve. Tuvek in tualsung mino hnen ih forhfialnak ca an suahmi parah kan thin a nuam lo zet. Chin miphun sung ih ṭuanvo neitu, tufang ah pawlkom tinkim ih hruaitu pawl dinhmun in hi thu pawl hi ṭha zetin kan ruah a ṭul. Tualsung mino pawlkom pawl cun mah le mah karlak ih lungrualnak a um theinak ding hi kan duh bikmi a si. Tu ahcun ralthuam meithal kan kaih thlang tikah thinphan za ngaingai a si. Online par khal in mah le mah dokalh awk lam ih cangvaihnak tuahtu kan tam ruangah kan thin a nuam lo zet. Tufang hi tualsung mino pawl ih cangvaih lai caan le a thupi zet lai caan fang a si. Hi pawl hi hlanlai hruaitu pawl dinhmun in kanmai ṭuanvo a si tiin tualsung mino pawl zohniam men hlah uh. Thilsual kan tuahmi pawl cu kan nau le ralthuam kai pawl hnenah a zirh rori in kan zirh thawk thlang. Kan zate kan theih vekin hlanlai hruaitu pawl lawng si loin mino tete pawl khal ṭhenṭhek awknak lamzin kan zawh cuahco thlang. Hi pawl hi mah le mah karlak ah tuah ding hrimhrim kan si lo. Dothlengnak pakhat lawng kan sual ti lawng si loin hi pawl hi ziangtin kan tuah ding, key player dinhmun in hmailam hrangah ziangtin kan tuah ding, komkhawmnak ziangtin kan tuah ding timi ruat sawn in fumfe citi thu kan ruah tlang a ṭul. Kanmah le mah remawk kan ṭul a si ahcun a ranglam in rem aw dingah le cuih nuncan ziaza ṭha cu kan nau le pawl hnen ih zirh sawn ding a si, tiah Myanmar ram sungah hrambun in Chin mino pawlkom pakhat ih hruaitu rak ṭuan dahtu le tufang ih pawlkom pakhat ah hruaitu dinhmun in hnaṭuan rero laitu pakhat cun a sim. Pawlkom 24 pawl ih an thusuahmi sungah cun Chin mino le Chin phunhnam mah le mah karlak ah doawknak a si lo le ral vek ih zohawknak pawl kan dokalh ih mah le mah karlak thuneitu si bik tumnak si loin ṭhangthar nonawn pawl ih ruahnak hlohter lo ding, hlanlai hruaitu le kum upa karlak ahcun hmuh awk thiam lonak khal a um thei. Asinain tualsung mino pawl cun pahtlang dingmi lamzin tampi an nei lai. Kan zaten lungrualnak sersuak in khat le khat theihthiam awknak thawn a hram thawk ihsin a net tiang zuamnak thawn ke kan kar thei ding hi kannih cun kan ruahsanmi a si. Cuih tlunah kannih tualsung mino pawl dinhmun in hruaitu le ṭuanvo neitu pawl hnenih kan dil ngen duhmi tla cu a sung thu i zum awk lonak a si lo len sualsuai cangvaihnak tuah loin miphun pakhat kan si. Chinmi mah le mah kan si timi theihhngilh loin hmailam i ke kan karmi sawn ah ruahsannak nei in lungrual zet i kan feh tlang thei a si ahcun nehnak maksak kan hmu ding a si. Tui kan thusuahmi pawl hi hmun dang ram dang i kan um ruangah kan lo mawhpuhmi a si lo, duhdawtnak thawn kan lo sim duh sawnmi a si. Karlak i hmuh awk thiam lo hnakin hmunkhat te ah tong aw in a dikmi thu rel tlang dingah le a rualremmi thawn hmai hruaitu nan si theinak dingah forhfialnak kan lo nei duh ngaingai a si. Tuvek i thusuahnak kan tuahmi hi Chin Youth Organization of North America thawn leitlun ram tin i um pawlkom 24 pawl i dil ngennak kan neihmi a si, tiin Chin Youth Organization of North America cun an thusuahmi sungah an tarlang. May thla sungah ralhrang in nunau 92 an that. Myanmar ram sungah hramhram i thuneihnak latu ralhrang kawngsil pawl ruangah 2025 kum May thla khat sung lawngah Chin ramkulh i tualsung nunau minung pakhat telin Myanmar ram pumhuap ah mawhnak nei lo tualsung nunau minung 92 an thi, tiah Burmese Women Union, BWU cun June ni 6 zanlam ah thusuahnak an tuah. BWU pawl in thusuahmi sungah cun a liamcia May thla khat sung lawngah ralhrang kawngsil pawl in dan buarternak thawn raldonak vanzam thawn bom an thlakmi ah mawhnak nei lo tualsung nunau minung 81 an thi i minung 70 pawl in hriamhma an ngah vekin ralthuampi thawn duhtawk i an kahnak ah tualsung nunau minung pali thi in minung pasarih pawl in hriamhma an rak ngah. A dang pawl hi ralhrang kawngsil pawl in zoh mawi lo zetin an that. Thawnginn sungah tuamhlawm awknak sivai um lonak ruang i nunnak liamtu an um tlunah dan buarternak thawn nupa sualnak an tuahpi hnu i an thahmi khal an um. Cui tlunah hriamhma ngahtu minung 81 an um. Ralhrang kawngsil pawl hin thuneihnak la ding i hmalaknak an rak neih ihsin thawk kum 4 sungah ralkap i neihmi dan le dun buarternak, milai covo dan buarternak pawl khal lamzin phunkim hmang i dan an buarter vekin a liamcia May thla khat sung lawngah raldonak vanzam thawn bom thlaknak khal a hlan hnakin an fehpi tam ruangah tuvekin mawhnak nei lo tualsung nunau minung 92 an thihnak a si. Kannih Burmese Women Union pawl i kan thusuahmi pawl hi a hnget khomi le rin a tlakmi thuthang le leilam i pehtlaih awknak kan tuahmi a si i leilam ahcun hminsinnak kan tuah hrelhmi a um thei ruangah a tlun i kan tarlangmi hnakin an tam sawn thei, tiin Burmese Women Union pawl cun an thusuahmi sungah an tarlang. PDF in ralhrang 50 tlun an thenfai. Naimin Song Angeme operation hmin in Nua Thu Ci peng sung ralhrang kawngsil pawl umhmun khuarnak Wat Lu Neme palik kem cu kannih dothlengnak sualtu ṭangkhawm mipi ralkap pawl in ni 20 sung ralhrang doawknak kan fehpimi ah ralhrang minung 50 tlun kan thenfai i ralhrang kawngsil lam hriamhma ngahtu an tam tlunah ralhrang kawngsil pawl hnen ihsin ralthuam tampi kan laksak ngah, tiin Myingyan District Battalion 4 pawl cun June ni 6 zanlam ah thusuahnak an tuah. Ṭangkhawm mipi ralkap pawl in thusuahmi sungah cun Mandalay ramṭhen Myingyan District sungah dothlengnak sualtu ṭangkhawm mipi ralkap pawl in Naimin Song Angeme operation hmin in a liamcia May ni 15 ihsin Nua Thu Ci peng sung ralhrang kawngsil pawl umhmun khuarnak Wat Lu Neme palik kem la thei dingin dothlengnak sualtu mipi ralkap pawl in nasa zetin ralhrang doawknak kan rak fehpi. Cui ralhrang kem lak doawknak kan fehpimi ah ṭangkhawm mipi ralkap pawl in ralhrang minung 40 tlun kan thenfai i ralthuam meithal zun 18 telin raldonak hrang i hman pawimawhmi khal tampi kan laksak thei tlunah ralhrang kawngsil sungin sniper kah thiam zet minung pakhat le ralhrang minung pakhat khal nungin kan rak kai thei. Cui tlunah ralhrang kawngsil pawl ih umhmun khuarnak Wat Lu doawknak ah ralhrang thazaang bet aw ding ih ra suaktu sungah ralhrang kawngsil pawl in lo thei lo ih ralkap hna an ṭuantermi minung pariat pawl khal kan rak run suak thei ngah a si. Nua Thu Ci peng sung ih ralhrang kawngsil pawl umhmun khuarnak Wat Lu palik kem hi a pehpeh ni nga sung kan rak dap ih ralhrang lam mithi le hriamhma ngahtu an tam tuk ruangah ralhrang kawngsil pawl cun raldonak vanzam thawn ṭum 100 tlun bom in thla. Nai Min Song Angiame operation hmin in ralhrang doawknak a fehpitu pawl hi kanih Minchian District Number 4 Battalion, Minchian District Number 10 Battalion le ṭangkhawm mipi ralkap pawl thawn kan rak fehpimi a si ih ralhrang kawngsil pawl ih umhmun khuarnak Wat Lu Nemi palik kem lak doawknak ah thazaang bet aw ding ih ra suaktu ralhrang hmunram nortu pawl khal kanih dothlengnak sualtu pawl in kan rak kham thei ih hmunram nornak ih an hruaitelmi ralhrang kawngsil pawl in lo thei loin ralkap hna an ṭuantermi minung pariat pawl khal ralhrang kawngsil kut sungin kan rak run suak thei ih, ralhrang kawngsil pawl hrangah thih ngam thlak ih cangvainak tuahtu sniper kah thiam pakhat le ralhrang dang minung pakhat khal nungin kan rak kai ngah. Cuvekin ralhrang kawngsil pawl ih umhmun khuarnak Wat Lu Nemi palik kem ah ralhrang thazaang bet aw dingin a ra suaktu ralhrang hmunram nortu pawl cu June ni 3 zinglam ah rak bawh thup ciang kan rak kap ih cumi ah ralhrang minung pali hna kem man lo kan thenfai thei tlun ah ralthuam meithal le cerek khal kan rak laksak ngah. Nai Min Song Angiame operation hmin in a liamcia May ni 15 ihsin thawk Minchian, Tawngta, Nua Thu Ci, Nganzun peng sungih ralhrang kawngsil pawl umhmun khuarnak khal kanih ṭangkhawm mipi ralkap pawl in nasa zetin kan rak do. Cui ralhrang doawknak kan fehpimi ah ralhrang minung 50 tlun kan thenfai. Kap hnih karlak doawknak ah ralhrang lam hriamhma ngahtu an tam ih ralhrang kawngsil pawl hnen ihsin ralthuam meithal kan laksak thei tlun ah ralhrang nung lai in kan kaih ngahmi khal a um tiin ṭangkhawm mipi ralkap pawl cun an thusuahmi sungah an ngan khum. Donald Trump le Elon Musk karlak ah thubuai a sosang sinsin. America President Donald Trump le technology lam ih mi hminthang le leitlun milian langsar Elon Musk karlak ih thubuai cu anmah pahnih theih lawng si loin leitlun online social media tiang a darh thluh ih khat le khat an hek aw ih thubuai an tuah awk veve tlun ah an sumpai le luannak tiang an phihsak aw zik thlang. Elon Musk cun America President Donald Trump ih One Big Beautiful Bill ti ih kawhmi siah le a hmannak dan le dun pawl cu fihnungza ngaingai a si tiin Elon Musk cun President Donald Trump hmuhsuam phan in a dokalh. Cuvekin a liamcia June ni 5 sun ah President Donald Trump le German hruaitu pawl an tonawk ṭum ah President Donald Trump cun Elon Musk ih hmalaknak le amah hrimhrim hi beidong thlak za ngaingai a si. Elon Musk hi amai ruahnak a keng nawn lo, mi bang lo pakhat vek a si thlang. Curuangah Elon Musk thawn company thu ih thutluknak hmin khen kan tuahmi khal ka sut let sal ding tiin Donald Trump cun Elon Musk a ṭihter thu thuthang latu pawl hnenah a sim. Cuvekin Elon Musk khal in dollar million cemin ka dinpi lo sehla kan dungkum ih America rampi hrilawknak ah President a tling thei lo ding. Donald Trump hi mah bawmtu thei lo le lungawi hna thiam lotu a si. Curuangah Donald Trump ka dokalh theinak dingah SpaceX ih Dragon, van boruak ih vanzam pawl khal ka siatsuah thluh sal ding tiah a rak sim. Asinain hi thu cu rei lo te ah a ṭongmi a sut let sal. Donald Trump le Elon Musk karlak ih buainak le dokalhawknak ruangah Tesla ih stock man cu June ni 5 sun nikhat sung lawngah zatek sungah 14% tiang a tlaniam. A cozah lungkimnak le bawmhnak pawl sunral theimi a si ruangah sumhram phumtu pawl cu an thinphang thok zo tiin Trump lai cun an tarlang. Hi hmuah hi zinglam thuthang kan lo hlawm theimi a si. Thuthang a cem tiang a rak ngaitu nan zate parah kan lungawi.